E nder heen, bannda men, jinno hokki mo silaamu. Jinno hokki mo silaamu, o fayi e debbo. Bannda men, o fayi e debbo. Ndeysaan, debbo no woya bojji cattuɗi. Ndeysaan, ɓanndu fof ni simti ƴiiƴam, ndeysaan. Debbo to woni ɗo hay ummaade waawaa, ndeysaan. Debbo ko lappi, ndeysaan. Tan o ƴetti silaamu o. Nde o ƴetti silaamu o nde, tan o fayi e debbo. O fayi e debbo tan, tan o soppi junngo debbo o ñaamo ngo. La tabba jere. Tekkere ɓe nder rondaaki gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiya mbaar jam Allah wone e mon. Haa jooni ko sehel mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif, ari kadi weltinde pittaali no woowno waɗde kala sahaa. Bannda men, en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men o puɗɗino ɗen ñande ne. Ñande ne en njehiino haa ɗo ko arti to taayoro woni ɗo. O woni nde suudu to hamo haamto, hamo huro hoore mo, hamo ƴetto hoore mo. Nde tawnoo o wii ko bonnani oɗo debbo, o saabiima haa debbo o lefta. E nder heen to woni toon hamo haamto hoore mo, hamo huro hoore mo, hamo ƴetto. E nder heen noon bannda men taayoro ari, wii mo won maamiraaɗo gooto nayeejo gonɗo ɗo henne, ne addi jambere mo e paɗe mo. Wii ko naamndii mo yaadannooɓe ɓeen, mbii ko ɗo no hoɗi. Jooni noon maamiraaɗo wii yo ar, yiɗi ko hokkude mo junngo e junngo. Nder heen bannda men maamiraaɗo wii yo ar, yiɗi hokkude mo paɗe ɗe e jambere nde junngo e junngo. Kanko nganndaa hoore ma ɗo ko o wii nde taayoro wii noon nde kulmi. Ɓanndam ndu fof leppi ceɓe ɗo warñeende ngonmi e siññude. Bannda men Sara arino haa ɗoon darii, o wii laamɗo so hokkiino mo jamma goɗɗo o wuuri mo waawa jokkirande laamɗo. Laamɗo jaɓiino hokkude mo jamma goɗɗo, waɗde alay sago jokkiranen kadi ƴeewen, ƴeewen oɗo maamiraaɗo ko holi on. Kono noon bannda men ko adii keɗen jokkira, eɗen mbeltinora ɓee ɗoon yimɓe wonnooɓe commenter vidéo jawtuɗo. Eɗen ngadiro mawɗo men Alsan Bari toon to cuuɗi men Hombo. Grand Zo, min mbeltaniima, min njii commentaire ma, min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Ko noon kadi mbeltinirten sehel men, giɗo men, Bayal Daf. Ceerno Bayal, min njii commentaire ma, min nganndaa noon to mbinnduɗaa min, min mbii ma to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. E nder heen kadi bannda men eɗen mbeltinora sehel men, frère men, Seehu Bokum, ɓurɗo anndireede Seehu Mamma, toon to cuuɗi men Seeno Paalel. Frère Seehu, min mbeltanimaama, min njii commentaire ma, min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma, giɗo. Ko noon kadi bannda men mbeltinirten sehel men, frère men, giɗo men, Alpha Diallo, toon to cuuɗi men Fummi Haare Jooɓe. Frère Alpha, min njii commentaire ma, kadi min mbeltanimaama heen, min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Ko noon kadi bannda men mbeltinirten sehel men, giɗo men, Alpha Kane. Ceerno Alpha, min njii commentaire ma, min nganndaa noon holto mbinnduɗaa min, kono noon min mbii to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. On tuma kadi bannda men alay sago mbeltiniren sehel men, ceerno men, taalibe Seeh Atumaan Bokum toon to cuuɗi men Seeno Paalel. Ceerno Atumaan, min mbeltanimaama no feewi, no feewi, min njii commentaire uji ma, min mbiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Bannda men, ko noon kadi mbeltinirten sehel men, giɗo men, frère men, Dra Sam. Dra, min nganndaa to mbinnduɗaa min, kono min njii commentaire ma, min mbiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Ko noon kadi bannda men mbeltinirten sehel men, giɗo men, frère men, Abdoulaye Mamoudou Bari, ɓurɗo anndireede Laay men, toon to cuuɗi men Hombo. Abdoulaye Mamoudou Bari, min mbeltanimaama no feewi, no feewi. Min njii commentaire uji ma, min mbiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Ko noon ne kadi mbeltanortoɗen sehel men, giɗo men, frère men, mon mentor, Alassane Dia, gorko mo Jofnde Jali. Mon mentor, mi weltanimaama no feewi, mi yii commentaire ma, mi wiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Bannda men, ko ɓee ɗo mbanno commenter vidéo jawtuɗo, waɗde ne en ñaaganiima ɓe Allah moƴƴere. En mbii ɓe to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri kala, yo moƴƴere Allah wone maɓɓe. Waɗno bannde men, alay sago yimɓe jokkita, yimɓe ndaara holto histoire o fayi. Kono noon ko adii ɗum, mbaɗe like vidéo, mbaɗe like vidéo. So tawii tan histoire uji mo kaalami ɗi en mbelo, mbaɗe like vidéo. Kadi kala mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné, sabu ko heddii ko ɓuri welde, ko heddii ko ɓuri yurminaade, ko heddii ko ɓuri waɗde faayiida. Waɗde ne mbaɗe abonné, woton luppude, woton luppude épisode aji mbaɗi ni en. Kadi kala mon mo yeeɓaano épisode aji gadiiɗi ɗi, yo yaa yeeɓoya ɗum. Lien aji nene description oɗo vidéo, gila épisode 1 tan haa to njaaraɗen ɗo. Sabu so tawii on ƴeewi gila fuɗɗoode nden, ɓurton faamde histoire o to fayi. Waɗde so tawii on kaljiri yeeɓde oɗo histoire, kala mon mo yeeɓaano gadiiɗi ɗi, yo yaa yeeɓoya lien aji nene description oɗo vidéo, gila épisode 1 tan haa to njaaraɗen ɗo. Waɗde bannde men, alay sago yimɓe jokkita waɗde keɗoɗe, kettinɗon mbele mbaawon faamde oɗo histoire holto fayi. E nder heen bannde men, nde yaano haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leloyiima to woowno lelaade. Nde yaano haa wendoogo, Binta ari finni Sara, wi: "Sara mon am, Sara mon am, so tawii a ɗaanaay, aɗa jokkiran min daarol ngol, aɗa jokkiran min histoire oɗo ɗokko." E nder heen bannde men, Sara ummiima, naamndiima laamɗo, laamɗo wii mo: "Ahaa kay, yo jokkit." Bannde men, Sara fuɗɗiima. Sara wi e nder heen, kanko ɗokko, ko kanko haalnatnoo Jeenaba en histoire mo. O wi: "Nde taayoro ari e am wi won maamiraaɗo gonɗo ɗo en ne addi paɗam e jamberam, wi yiɗi ko hokkirde mi junngo e junngo." On sahaa hankadi ni kulmi no feewi, ɓanndam ndu leppi ceɓet warñeende, ngonmi e siññude. Ngonmi ɗon mbeɗa siñña, taayoro wi kam: "Aan kam ko woni? Holko ciññata?" E nder heen bannde men, ko adii ko mbeɗa jaaboo taayoro, taw hankadin maamiraaɗo heppii fadde, o naata e suudu hee. Ndekete yo nde bannde men, maamiraaɗo ko jinne oya, jinne desɗo debbo gonɗo les leydi o. Ko kanko wonti ɗo maamiraaɗo, o ari hamo ƴeewa mi. Bannde men, nde o naata e suudu hee tan, o yetti, o wi: "Ahan, ko aan woni ɗo, ko aan woni ɗo henne. Aan wondanno e joom suudu am o kala njaami. Mi yiitiima hankadin. Min noon, ko mi jinniyal e nder jinneeji, taanum Iblis, laamiiɗo jinneeji oɗo diiwaan kala." Bannde men, kanko maamiraaɗo, o wi: "Min noon, ko mi jinniyal e nder jinneeji, taanum Iblis, laamiiɗo jinneeji oɗo diiwaan kala." Bannde men, ko adii ko mbeɗa jokkira, mi arti e haala Iblis seeɗa. Nde tawnoo heewɓe men ene luuri bannge Iblis. Won heen mbii Iblis ko maleyka. Won heen mbii alaa, Iblis wonaa maleyka. Waɗden yimɓe ngarta heen seeɗa. Ngannden Iblis meeɗaa wonde maleyka. Nganndiren noon, Iblis kanjum ko jinne. Holko waɗi mbii Iblis ko jinne? So tawii en ƴeewi e suuratul Kahf, suura 18, suura bato 18 e Qur'aan o, suuratul Kahf. E suuratul Kahf, Allah ene haala toon holi Iblis. Aaya bato 50 e suuratul Kahf, woni verset 50 o, Allah wi: "Wa iz qulna lil malaa'ikati isjudu li Aadama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni." O wi: "Wa iz qulna lil malaa'ikati isjudu li Aadama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni." Jarani ko mbeɗa jokkira aaya o ni, keɗɗo ko haalɗo ko. O wi: "Nde njamirmi maleykaaji yo cujjan Aadama nde, kamɓe kala ɓe cujji, haa heddi Iblis, on jeyaa ko e jinneeji." En nganndi de Iblis ko jinne, o wiyaani kana minal malaa'ikati, o wiyaani Iblis jeyaa ko e maleykaaji, o wi Iblis jeyaa ko e jinne, o wi kana minal jinne. Waɗde ne, Iblis wonaa maleyka, ko jinne. Ngannden, Allah tagi leƴƴi tati. Won leñol yimɓe ngol, leñol maleykaaji ngol, e leñol jinneeji ngol. Leñol fof noon, ene waɗi no tagiri ɗum. Taw jiidaa e kulle en, daabaaji en, ndiwri en, taw jiidaa e ɗum ɗoon. Leñol fof ene waɗi no tagiri ɗum. Maleykaaji, o tagi ɗumen koye annoore. Koye annoore o tagi ɗumen. Neɗɗo, o tagi ɗum koye ɓakkere. Baaba Aadama tagaa koye ɓakkere. Jinne noon, walla jinneeji, tagaa koye jeynge. Waɗi ko jeynge tagiraa. Jooni noon, e suuratul Aaraaf, so en ƴeewi suuratul Aaraaf, aaya bato 12 o, Allah ene anndina en kadi, Iblis ko jinne, Iblis wonaa maleyka. Allah wi, nde mbiimi Iblis: "Aan kam ko haɗ ma sujjande baaba Aadama on tuma nde njamirmaami?" Iblis wi: "Miin mi sujjantaa oɗo, sabu ko miin ɓuri mo. Miin tagɗaa kam koye jeynge, kanko tagɗaa mo koye ɓakkere." Bannde men, en njii Iblis wi: "Mi sujjantaa mo, sabu ko miin ɓuri mo, nde tawnoo miin tagɗaa kam koye jeynge, kanko tagɗaa mo koye ɓakkere." Holɓe en tagiraa jeynge? Ko maleykaaji, walla ko yimɓe, walla ko jinneeji? Ko jinneeji tagiraa jeynge. Waɗden Iblis ko jinne. O wiyaani min tagɗaa kam koye annoore, o wi min tagɗaa kam koye jeynge. Waɗden firti Iblis koye jinneeji jeyaa. Jooni noon, alay sago, ngannden Iblis nde yehi haw salii sujjande Baaba Aadama, Allah huɗi mo hankadin, Allah riiwi mo. On sahaa noon, o jaggiraama seyɗaani. Paamen, kala baɗoowo ko Allah haɗi, walla jamiroowo ko Allah haɗi, acca ko Allah yamiri ko, walla saloo ko Allah yamiri ko, on jaggiraama seyɗaani. On jaggiraama seyɗaani nde tawnoo hankadin, kanko o saliima rewde laawol Allah ngol. Iblis kañum on sahaa, nde Allah huɗi mo nde, riiwi mo, o jaggiraama hankadin seyɗaani, o watti wiyeede seyɗaani. Paamen jooni noon, kala ko ummee Iblis, suhaaɓe mo, taaniraaɓe mo, njaatiraaɓe mo, fof mbiyetee ko seydineeji. Ko ɓeen ngoni seydineeji. Kal ko ummee Iblis, junuude Iblis, ɓeen ngoni seydineeji. Ne waɗi jinneeji bannge, ɓeen ngummaa e Iblis, njaadaani e Iblis. Ɓeen ko jinneeji tan mbiyetee. Paamiren noon. On sahaa noon hankadi ni, Iblis watti wiyeede seyɗaani. Kono paamen, Iblis, de nature Iblis ko jinne. Nganndiren noon. Jooni noon, holko saabi yimɓe ene paayda mo e maleyka? Ngannden, jinneeji kañumen, no ɓe ndewiri Allah fof, ko noon annoore maɓɓe ɓeydirto. Ɓe keɓat annoore, ɓe keɓa annoore, ɓe leera, ɓe leera, ɓe leera, ɓe leera. Iblis noon kañum, ko dewannooɗo Allah no feewi. Ko dewannooɗo Allah karhan. Rewa Allah, omo rewa Allah, omo rewa Allah, annoore mo ne ɓeydo. Omo rewa Allah, annoore mo ne ɓeydo. Omo rewa Allah, annoore mo ne ɓeydo. Haa o nandi e maleykaaji. Hankadi dewal mo Allah ɓeydi annoore mo haa o nandi e maleykaaji. Nde tawnoo ko e maleykaaji o wondunoo, yimɓe ɓe hankadi ne cikki Iblis ko maleyka. Ko dewal mo Allah tan hokki mo ɗum ɗoon, haa o wondi e maleykaaji, nde tawnoo hankadi dewal mo Allah ngal leerni mo, hokki mo annoore. Jooni o jaggiraa comme no maleyka, kono Iblis wonaa maleyka, Iblis ko jinne, paamiren noon. Jinneeji ɗi fof noon, kala heen dewɗo Allah karhan, ko Allah tan ɗoofti, ko Allah yamiri ko ɗum tan waɗata, ko Allah haɗi accat, watta. Paamen, ngannduɗaa hoore ma Allah hokkat ɗum annoore. So Allah hokki ɗum annoore, kañum jalba no jalbirta ni, nanda e maleyka. Maleyka kañum anndi tan ko waɗde ko Allah yamiri ɗum. So Allah yamiri, waɗa. So Allah haɗi, acca. Waɗen Iblis, kanko, nde wiyaa yo sujju nde, o sali. Ko Allah yamiri mo, o sali. Ɗo tan nganndata wonaa maleyka. Maleyka, so Allah yamiri ɗum tan waɗat. Wadde ɗo, bannde men, Iblis ko jinne. Oɗon aaya tan yoni, "Wa iz qulna lil malaa'ikati isjudu li Aadama fasajadu illa Iblisa kaana minal jinni." On aaya tan yoni anndinde en Iblis ko jinne, wonaa maleyka. Jooni bannde men, ngarten e histoire men, ngarten e daarol men. E nder heen bannde men, kanko maamiraaɗo, nde wi min, ko mi jinniyal e nder jinneeji, taanum Iblis, laamiiɗo jinneeji oɗo diiwaan, kanko ngannduɗaa hoore ma ɗo ko o wi, nde jinno o wi noon nde, kulmi, hankadi ne ɓeydi mi hulde bannde men. Kanko jinno, o holli mi paɗe ɗe e jambere nde, o wi ɗee ɗo paɗe e ndee ɗo jambere, wonaa ko aan jeyi ɗum? Bannde men kanko ɗo ko o wi ko adii ko mbeɗa jaabo, tan hankadi ni o hirɓi mi, o ƴetti junngo makko ngo, o jaggi e keesam he tan, ngannduɗaa hoore ma, o daasi mi. Junngo makko ngo, alla e mum yaaji, ngo heewi keesam ki way, kono wonaa keesi o jaggi ni, alla e junngo o yaaji. Hankadi ni o daasi mi tan, o yaltini mi boowal. O daasi kam, o yaltini mi boowal tan, o diwni mi. O diwni mi, o fayni mi dow. E nder hojomaaji, min njettii duule ɗe. Bannde men, hamo ɗo ko o wi e nder hojomaaji min njettii duule ɗe, e nder heen o yirli mi toon, o yirli mi toon, o yirli mi toon, nde ɓooynoo tan, o tellini mi les. Nde o tellini mi les, ndaarmi tan, tan njiimi mbeɗa woni e galle oya, wonta debbo o wonnoo ɗo. Hankadi bannde men, o addi kam e galle mo debbo o wonnoo o, woni les leydi to. E nder heen bannde men, nde naatmi e galle he, ndeysaan, njiimi debbo o ne lappii ɗoon, ɓanndu fof ne simsimta ƴiiƴam, ndeysaan. Jinno ko fii debbo o piggal bonngal, ndeysaan. Debbo to won ɗoon e lappii, ɓanndu fof ne simta ƴiiƴam, debbo alaa hay comci, ndeysaan. Yurmini mo, ndeysaan. Nde njiimi ɗum nde, ndeysaan, njurmiimi debbo o. Kanko jinno, o hucciti e debbo o. O wi, "Hamoni, ko oɗo ngaddannoɗaa ɗo so mi yalti. Hannde mi yiiloyii mo, mi addii mo. Nde aan ko nii mbaɗata, kala nde njahmi ngaddaa ɗo worɓe. Hannde noon, mon nganndu holi min. Maa mi hollu on holko kattanmi." Bannde men, kanko jinno nde wi noon debbo nde, debbo suuri hoore seeɗa, ndaari ɗo ko o. Bannde men ɗo ko wi debbo suuri hoore seeɗa, ndaari mi. O hucciti e jinno, o wi, "Oo mi meeɗaa yiyde ɗum so wonaa hannde. Oo mi anndaa fof holto ngittuɗaa mo." Nde bannde men debbo o wi, "Oo mi meeɗaa yiyde ɗum so wonaa hannde, oo mi anndaa fof to ngittuɗaa mo," tan jinno laawi. "Aɗa suusi wiide a anndaa oɗo? Ko on ngaddanɗaa ɗo ñande fof, o saabii haa piiɗaa, haa mbaɗaa no mbaɗaa ni. Mbiyaa a anndaa mo." Debbo o wi, "Oo mi anndaa mo. Walla njiɗɗaa ko mi fena? Mi meeɗaa yiide oɗo, mi anndaa mo." E nder heen bannde men, kanko jinno wi, "Aan noon mbiɗaa a anndaa mo?" Tan jinno yaltini ɗon silaama. Jinno yaltini ɗon silaama tan hokki debbo o, wi, "Ɓaade mbiɗaa a anndaa mo, ndaa ittu daande mum." Bannde men jinno ƴetti silaama o, hokki debbo, wi, "Ɓaade mbiɗaa a anndaa mo, ndaa ittu daande mum." Bannde men e nder heen nde jinno wi noon nde, debbo o wi, "Aan njiɗɗaa ko yo mi war gorko mo waɗaani hay dara? Min holno ngittirammi daande oɗo taw hay dara o waɗaani? Mi itta daande mo wonta hankadi ni mi laato bakkaat, mi tooña. Alaa, min mi wattaa ɗum. Hay so tawiino ni mbeɗa anndunoo mo, ɗo to ngonmi ɗo, mi hattanaani jaggude silaama saka ittude daande neɗɗo. Nde tawnoo ko a piiɗo mi, to ngonmi ɗo hay ummaade mi waawaa." Ndeysaan. Bannde men debbo salii haa woni, o wi o waawaa ittude daande oɗo gorko, nde tawnoo o anndaa mo. So itti daande mo hankadi no o laato bakkaat, wonta o tooñi. Kadi o wi hay so tawiino ni hamo anndunoo mo, ɗo to wonɗo, o waawaa ummaade, saka o jagga silaama, saka o itta daande gorko o. Nder heen bannde men nde wiino nde jinno laawi. Jinno wi, "A, ko noon mbiɗa, a anndaa mo, a waawaa ittude daande mo." E nder heen bannde men jinno huccita ɗokko. Jinno wi ɗokko, "Aan aɗa anndi oɗo debbo walla a anndaa mo?" Nder heen bannde men ɗokko, o wi nde jinno wi am, "Aan aɗa anndi oɗo debbo walla a anndaa mo" nde, ndaarmi debbo o. Ndeysaan, debbo ne yurmini to woni ɗo, ndeysaan. Ndaar moomi. Mbimi, "O, holno nganndirta moomi? Aan aɗa ittimi to ngonnomi ɗo, aɗa addi mi ɗo henne, mbiya so mbeɗa anndi mo, holno nganndirta moomi? Hannde mo goo yiide mo." E nder heen bannde men, kanko ɗo ko o wi nde mbimi hannde mo goo yiide mo nde, to jinno wi, "A, aan hoore ma ko hannde ma goo yiide mo, nda silaamo, ittu daande mo. So tawi tan ko hannde ma goo yiide mo, nda silaamo, ittu daande mo, on sahaa noon mi annda a anndaano mo, a meeɗa anndude mo, ko hannde ma goo yiide mo. Kono noon, so tawi a jaɓaani ittude daande mo, mi anndat nde ko aan wonannoo ɗo, so mi yehi, ko aan o addannoo ɗo en, on sahaa noon mi itta daande mo, on ɗiɗi ɓe kala." Bana men kanko ɗo ko o wi nde jinno wi kam ni nde, mbimi ɗum, ɗum watta caɗeele addu silaamo. Bana men kanko ɗo ko o wi jinno, ɗum watta caɗeele, yo jinno addu silaamo, hamo itta daande debbo. E nder heen bannde men jinno hokki mo silaamo. Jinno hokki mo silaamo, o fayi e debbo. Bannde men o fayi e debbo, ndeysaan, debbo no woya bojji cattuɗi. Ndeysaan, ɓanndu fof ni simti ƴiƴam, ndeysaan. Debbo to wonɗo hay ummaade waawaa, ndeysaan, debbo ko lappi, ndeysaan. Bannde men o fayi e debbo, o wi, "Ndaarmi debbo." Kanko ɗokko bannde men, kanko haalnannoo Jeenaba en histoire o. Wi, "Woto cikke, njaggirmi silaamo o, ko mbeɗa wara oɗo debbo jiɗɗo danndude mi. Alaa, alaa, mi watta ɗum. So mi waɗii ɗum, mi laato gorko ɓurɗo jaasde e worɓe." O wi, "Nde njaggumi silaamo o nde, paame mo hankadi ni, kanko debbo o, hamo yamirami yo mi hirsumo. Kanko debbo o hamo yamirami yo mi hirsumo." Hamo hollirami ɗum e gesteeji mo, hamo hollirami ɗum e juuɗe mo, hamo hollirami ɗum e gite mo. O haalaani noon, ko gesteeji tan o hollirtami, wonde hamo pari maayde bonam. Hamo yamirami to ngonmi ɗo, yo mi hirsumo, yo mi ittu daande mo, mbele min mi daɗa. E nder heen noon, bannda men mbimi ɓayde kanko nganduɗaa hoore ma, o saliima warde mi, o saliima ittude daandam, min ne mi ittata daande mo. Tan ndumtiimi e jinno, mbeddiimi silaamo, mbiimi, "Jinno, aan holno mbariram oɗo debbo mo waɗaani mi hay dara? Holno mbariram oɗo debbo mo mi anndaa? Hay so tawii no won ko wannoo ham ni, hay so tawii ni mbeɗa anndunoo mo, oɗo kay jaraani warde, o to woni ɗo woni ko hakkunde wuurɓe mayre, o so acciraama ni ɗo e ɓooyde tawata ko ruttiima e joomum." Wadde no o mi waawa warde mo. Bana men kanko ɗo ko o wi o waawaa warde nganduɗaa hoore ma debbo. E nder heen jinno o wi, "Aa, onon de ngonon ko fijirde mi. Mi wii ma ya waro, mbiya a waawa warde mo. Kanko mi wii yo ware, o wii kadi o waawa warde mo. Ngonon ko fijirde mi. Hannde noon mi hollo on holi min. Hannde mi hollo on holko kattanmi." E nder heen bannda men kanko jinno, tan o ƴetti silaamo o. Nde o ƴetti silaamo o nde, tan o fayi e debbo o. O fayi e debbo o tan, o soppi junngo debbo o ñaamo ngo. Ndeysaan. Bana men jinno fayi e debbo o, o soppi junngo debbo o ñaamo ngo. Ndeysaan, debbo o wulli doole. Ndeysaan, debbo o wulli wullaango yurminiima. Ndeysaan. Kanko nganduɗaa hoore ma ɗo ko o wi nde jinno waɗi ɗum nde, ndeysaan, ɓerndam nde muusi heen. Njurmimi debbo o kaydi no feewi ndeysaan. Ƴiƴam no rufa no feewi bannda men. E nder heen bannda men, nde jinno itti junngo debbo o ñaamo ngo, debbo o hankadini woni hakkunde wuurɓe e maayɓe hankadini. Debbo o suuri junngo mum heddingo wone waynaade mi ndeysaan. Ne anndinami hankadini gayni ko ɗo haaɗata. Nde tawnoo hankadini o tampi, o perdi ƴiiƴam no feewi. O perdi ƴiiƴam no feewi, bannda men. Hankadi no suuri junngo mum tan, o woni e waynaade mi, o woni e wiyde mi hankadi ni, "Mi gayni, ko ɗo kaaɗami." Ndeysaan. O wayniri kam junngo mum ngo, homo anndinam wonde hankadi no gayni, ndeysaan. Nde suuri junngo mum nde ɓooynoo tan, tan o lappi, bannda men. Ndeysaan. O lappiima, ndeysaan, o ruttiima e joomi o. Ndeysaan. Bannda men o ruttiima e joomi o. Min noon nde njiimi ɗum nde, kanko ɗo ko amaalo o wi, "Min noon nde njiimi ɗum nde." Ndeysaan. Alle mum yurminaade, alle mum muusde, paɗɗiimi ɗoon e ɗoon. O wi alle mum yurminaade, alle mum muusde, paɗɗiimi ɗoon e ɗoon ndeysaan. Paɗɗiimi nde ɓooynoo, ɗiftumi. Nde ɗiftumi nde, tan paami jinno mbeɗa duhra ɗum, mbeɗa duhe mo. Mbeɗa wiya, "Aan jinno a fotaani waɗde mi ɗum, aan a fotaani waɗde mi ɗum. Holko saabi aɗa adda mi ɗo henne, aɗa holla mi ɗee ɗoo geɗe, aɗa leeftira mi nii henne?" Ɗum ɗoon wayi mettude ndaarde ni, ɓa tan kañum mbiɗa ko ngaddirɗa ham ɗo kadi ware mi, waram laawol gootol mi foofta, waram laawol gootol mi foofta, ɓuri ko mbiyata aɗa holla mi ɗee ɗoo geɗe ko. Bannda men kanko ɗo ko hamon ɗoon hamo duhe jinno. Sano duhe jinno, o wi jinno, yo warmo laawol gootol o foofta. Tan jinno wi, "Alaa. Ɗum mi watta ɗum. Mi wartaama. Saabi mi wartaama, mi yananaa ko aan wonnannoo e mo ɗo henne. Hay so tawii mbeɗa sikki ɗum ni, mi yananaa. Wadden mi wartaama, kono noon kadi mi accirtaama noon, ayno mbaɗmi debbo ni." Kala jinne gonnooɗo, so tawii tan sikki joom suudu mum ene fija, ko ni waɗata ɗum. So tawii sikki mbimaami ko ni waɗata ɗum, alaa ko haali so tawii yananaama. Aan noon ɓayde mi yananaa, mi wartaama, kono noon mi accirtaama noon. Alay sago mi wattuma rewaandu, walla mi wattuma foondu, walla mi wattuma wojere, walla mi wattuma waandu. Alay sago won ko mbattumaami heen. Jooni noon, ɗee ɗoo geɗe nayi, haal holko njiɗɗa watteede heen. Bannda men o wi, "Alay sago mi wattuma rewaandu, walla mi wattuma foondu, walla mi wattuma wojere, walla mi wattuma waandu. Ɗee ɗoo geɗe nayi, haal ko njiɗɗa watteede heen." E nder heen, bannda men kanko ɗo ko o wi nde jinne o wi kam noon nde, hankadi ni, njogiimi hoolaare, ɓayde o wi o wartaa kam, wonde so mi ñaagiima mo, ma o yaafo mi. Hankadi ni, njogiimi hoolaare wonde so mi ñaagiima mo, ma o yaafo mi. Hankadi ni, mbiimoomi jinne mawɗo, jinne tedduɗo, ɓayde mbiɗa tan hankadi ni a wartaa kam, wadde yaafo mi tan, ngaccira kam noon mi yaha, mbasa waɗde mi haydara. Mbasa waɗde mi haydara e geɗe mo kalla ɗo ɗe. Bannda men, kanko ngannduɗaa hoore ma ɗo ko, o wi kemi ɗon mbeɗa ñaagoo mo. Mbeɗa ñaagoo mo no feewi, mbiimoomi, yaafo mi. Mbaɗa no gorko moƴƴo waɗiranno haasiidu mum ni. Njaaforɗaa kam no gorko moƴƴo yaafirno haasiidu mum o ni. Tan bannda men jinne o wi, gorko moƴƴo no yaafirno haasiidu mum? Holko aldunooɓe haa komo yaafo haasiido? E nder heen bannda men kanko ɗo ko, o wi heɗo mi haalan ma holko alduno gorko moƴƴo e haasiido. Nder heen bannda men jinne o heɗiima. Kanko ngannduɗaa hoore ma ɗo ko o wi e wuro woto, gorko gooto moƴƴo wuurino ɗoon. Gorko o ne moƴƴi moƴƴere haa waawaa haalde. Neɗɗo timmuɗo, tinniiɗo, kadi Allah ne hokki ɗum reende Qur'aan. Gorko o, o reeni Qur'aan, hamo jogii almuuɓe seeɗa, hamo janngina ɗum ɗoon e galle mo he. Kono noon hamo jogii koddiiɗo mo gooto. Koddiiɗo wi tan ko yiɗaa yiide mo. Koddiiɗo yiɗaa yiide mo, yiɗaa mo, yiɗanaa mo. Hankadi ni, koddiiɗo ñande fof ko haasidenii mo. Koddiiɗo ñande fof ko are mo, ene ƴeewa waddude mo, ene ƴeewa addande mo caɗeele. Kono noon kanko gorko moƴƴo o, ndeysaan, no koddiiɗo ardi fof, kanko o ardirta ko haa newo. Waɗat feere fof haa caɗeele ɗe mbaasa arde. Ñande fof ko noon, koddiiɗo wi tan ko yiɗaa mo. Koddiiɗo so fitti mbalis mum, arat haa damal galle mo ɗo, o rufa ɗoon. Pour tan waddude mo, pour tan addande mo problème. Ñande fof koddiiɗo ko noon waɗata. Kanko noon gorko moƴƴo, so ari o tawi ɗoon, o ɓofta hankadi no rufoya. Sabu kanko o wi huunde fof ko Allah. Neɗɗo hay so waɗiima ko boni, woto jaɓ yoɓde mo ko boni. Waɗan mo moƴƴere. Hankadi ni bannde men, ñande fof ko noon, ñande fof ko noon koddiiɗo mo o leftii mo, hankadi ni haasdinii mo, jaggiri mo tan ko wona neɗɗo o fotaani won ɗoon hankadi ni. Koddiiɗo mo o ko haaside mo no feewi. Kanko noon gorko moƴƴo, o wi ɓayde ko noon, mi wondi ɗo e koddiiɗam, ne haasdinoo kam, ne ƴeewa addande mi caɗeele, wode alay sago mi egga mi acca mo ɗo henne. Nder heen bannde men kanko gorko moƴƴo o felliri e gure. O renni bagage mo fotnoo renndinde e almuudo mo seeɗa mo jogii ɓe. Hankadi ni o eggi, o yalti wuro ngo, o fayi wuro wonngo o hoɗoyi toon. O fayi wuro wonngo o hoɗoyi toon, haasiido mo hankadi ni weltiima. Wi kañum, mo fewjani fof yiyat. Nani? Ɓe fewjiniima haa ummiima ɗo o yehi. E nder heen bannde men kanko gorko moƴƴo, e wuro mo ari ngo, Allah walli mo dañi ɗoon galle ɓurɗo yooɗde o ga galle mo umminoo o. E nder heen bannde men Allah udditii mo ɗoon. O dañi almuuɓe haa keewi. Yimɓe ɓe ene ngare mo. O dañi almuuɓe haa keewi. Yimɓe ɓe ene ngare mo. Ɓe ene ngara ñaagaade duwaaw. Ɓe ene njiɗi wanneede ñaagunde Allah. Ñande fof ko noon. Yimɓe ene ngara haa heewa, haa heewa, haa heewa. Hankadi ni o udditiima. O jalbi. O jayi, hankadi ni innde mo layi. Haala mo tan haalte. Kadi no wonti ceerno mawɗo bannde men. Ceerno kaari, ceerno kaari, ceerno kaari, kanko tan haala mum haalte. Dañi almuuɓe haa keewi. Kadi kala mo hokkuno duwaaw, Allah jaabiima. Kadi kala mo windanno, yii heen yitere. Hamo jaabana duwaaw, kadi kuɗol mo memata leydi. Machallah. Kadi ni, kala mo waɗanno huunde, to yehi fof ne haala. To yehi fof ne haala, ceerno kaari wanni ham ɗum ɗo, ceerno kaari wanni ham ɗum ɗo. Kadi ni, innde mo nde layi. E nder heen bannde men, no innde mo nde layiri ni, haa ari wuro to haasiido woni to. Hankadi ni, watti haaleede e ngoɗon wuro. Haasiido nani ɗum. Haasiido nani wonde o darji, o heewi yimɓe, kadi hamo liggonoo yimɓe. Kala garɗo toon so tawi o windanii ɗum huunde, yiyat heen yitere. Hankadi haasiido ɗum jaggi ɗum mette no feewi. Haaɓi, wi ɗum waawaa wonde. Minen kay min ngondataa ɗo, mi waɗa feere o egga ɗo, o wona to henne kadi o ɓuren. O darji yimɓe ne kaala haala mo, ɗum waawaa wonde. Wadde ne, alay sago mi fewjana mo, mi ƴeewa no mbarirmoomi. Bannda men, haasiido wi alay sago fewjana ceernaajo o, ƴeewa no warir ɗum. E nder heen bannda men, nde weenno, kanko haasiido, o renndini bagasal mo. O dawani ceernaajo o. O dawani ceernaajo o pour tan fewjande ɗum, o war ɗum. Kadi bannda men, o yaaɓani wuro mo ceernaajo o woni ngo. Kanko haasiido, o yehi haw yettiima wuro ngo, o naamndiima ceernaajo o to hettiri. O holla galle ceernaajo o. O yetti galle ceernaajo o, o tawi ɗoon ceernaajo o. Ceernaajo o jaɓɓii mo no feewi. Jaɓɓii mo no neɗɗo jaɓɓirto sehel mum ni. Teddinii mo no feewi, teddinii mo no neɗɗo teddinirta sehel mum ni. Ndeysaan. Jaggaani ni ko wannoo mo ko. Ceernaajo o yejjiri ko wannoo mo ngo to wuro ko ni. Ngoni ceernaajo o teddinii mo no feewi, no feewi. Kanko ngannduɗaa hoore ma haasiido, o wi ko koyɗe jam tan de adduno kam ɗo. O wi min mbeɗa jogii haaju tiiɗɗo, tiiɗɗo. Kadi haaju o, mbeɗa sikki aan tan waawi safrude ɗum. Wadde noon, njinnoomi ko haalande ma haaju o. O wi mbeɗa jogii haaju tiiɗɗo, haaju o, mbeɗa sikki tan ko aan waawi safrude ɗum. Wadde noon, njinnoomi ko haalande ma haaju o. Bannda men, e nder heen ceernaajo wi, "Ah, bisimilla ma, hol haaju ma?" O wi, "Haaju o noon, mi yiɗaa yimɓe nana ɗum. Njinnoomi ko ngummoɗen ɗo, njehen njirloɗen hay so oo to bannge, taw yimɓe ɓe hankadi ne mbaawaa nande." E nder heen bannda men, ceerno wi, "Wattaa caɗeele." Kanko bannda men haasiido e ceernaajo ɓe ngummiima, ɓe njehi, njirli ɗo e galle he. Nde tawnoo almuuɓe ene njaha ene ngarta, kanko haasiido o wi ceernaajo, "Aan wi almuuɓe ma ɓee ɗo, yo ɓe njaha ɓe kettoroy oo to bannge, ɓe njaha ɓe kettoroy oo to nokku, mbele ɓe mbaasa nande ko njiɗmi haalande ma ko, sabu ko kaalantamaami ko, mi yiɗaa hay gooto nan ɗum." Nder heen bannda men, ceernaajo wi almuuɓe ɓee yo ketto oo to nokku, almuuɓe hankadi ngoɗɗitiima ceernaajo o. Ceernaajo e haasiido njalti galle o hankadin. Njirlii ɗoon sara galle he. Sara galle ɗo noon ne waɗi woyndu. Woyndu accaandu tan, woyndu ɓooyndu nana ɗoon. Hankadi ɓe keɓi ɗo am njirlo sara woyndu ɗo. Njirlii sara woyndu ɗo, ɓe ngonno am njirlo, am njirlo. Haasiido en ittoro tan en watta ga. En haala pucci faccaaji. Nde tawnoo wonaa haala addi ɗum. Hankadi ne haala pucci faccaaji, ittoro tan watta ga. Haala mum alaa hoore, alaa laysam. Haala tan, omo haala, omo haala tan, haala keɓɗo am njirlo e woyndu he. Hankadi bannda men ɓe njehi haa ɓe takkiima woyndu. Njettiima woyndu no feewi bannda men. Bannda men, nde ɓe njehi ɓe njetti woyndu nde tan, ngannda hoore ma haasiido duñi ceernaajo e nder woyndu he. Bannda men, haasiido duñi ceernaajo e nder woyndu he. Ndeysaan. O duñi ceernaajo e nder woyndu he, o weltiima. O wi min, min mo pewjanmi fof yiyat. So tawi mi fewjanii ma, a waaltataa e aduna. Nani gasaani. Haala mo haaletno. Hankadi nde o natti haaleede hankadi. Bannda men nder heen haasiido kañum weltiima. Wi ko yinnoo waɗde ko o waɗi ɗum. Hankadi o dogi tan, o naattoyi galle to, o renndini bakasal mo tan, hankadi o yalti taw hay gooto tinaani mo. Dogi. O faari wuro maɓɓe. Bannda men, ceernaajo o, o duñi ɗum e nder woyndu he. Kanko ngannduɗaa hoore ma haasiido o dogi, o faari wuro maɓɓe. Bannda men, ko Sara haalannoo Binta daarol ngol, laamɗo ne heɗi. O wi laamɗo hankadi ne weeri, njehen kirsoyaa kam, kono sa hokkiino mi jamma goɗɗo mi wuuri, on waaw jokkirande ma daarol ngol. E nder heen bannda men, kanko laamɗo, ham yiɗi anndude holno oo ɗo ceernaajo kam jogori yaltire woyndu he, mbele mo yaltu walla alaa? Hankadi bannda men, o wi Sara, mi hokkii ma jamma goɗɗo nguuraa haa njokkiranaa min daarol ngol. Hay so tawi a ñaaganooki mi jamma goɗɗo ni, ma mi hokke, nde tawnoo min mbeɗa yiɗi anndude daarol ngol holto fayi. Bannda men, enen koye men ko ɗo kaaten haa sahaa goɗɗo yimɓe ngari yimɓe jokkiran banndiraaɓe. Kono noon so tawi ko kaalmi ko ne weli on, mbaɗee like e vidéo. Kala mo waɗaano abonné yo waɗ abonné, mi haalni on. Ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri yurminaade, ko heddi ko ɓuri waɗde fayida. Kadi mbaɗee partage vidéo, mbaɗee partage vidéo, yimɓe heewɓe mbaawa yiide ɗum. Kollee ɗum takkiiɓe on, kollee ɗum mo ngonduɗon mbele kañum en kadi mbaawa naftoraade ɗum. Woto njejjitee waɗde like e vidéo, woto njejjitee kadi waɗde abonné. Haa sahaa goɗɗo inchallah yimɓe ngari yimɓe jokkiran banndiraaɓe. On mbiyaama to ngonno e no ngonnirɗon, yo moƴƴere Allah won e mon. La tabba jere. Tekkere ɓe nder nde rondaaki gacce, ñiiri mbelde e kaakol sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuma ko ɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Maam ma en liɓaaka, baam ma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima, a liɓaaka.